Вайна хӀанз тӀаена йолаш йола ха, шоана массанена ма харра, чӀоагӀа беркате, чӀоагӀа еза ха я, чӀоагӀа беркате, чӀоагӀа еза ха я. Даьла Элча, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, дунен чу ваьнна йолаш йола ха я из, РабиӀул-Аввал бутт ба из. Даьла Элча Дала хьалха даздаь лаьтта бетташкахь дунен чу ваьккханзар шоана, йоах. Ӏарбашта валла бовзаш боацаш, бовзаш яхар фуд, цхьа иштта теркам ца лоацаш. Царна юкъе цхьа гӀорбаьнна, цхьа база бутт ба аьнна, иштта саца боацаш, РабиӀул-Аввал яхаш бола бутт бар, хӀанз вай чу долла ха я из. Цу бетта чу Дала дунен чу ваьккхар шоана из, адамашта хетаргдоацаш, Мухьаррам бетта чу дунен чу ваьккхача, Мухьаррам бетта дозалца хоттаденна да из аьнна. Зуль-Хьиджат бетта чу, Дала базбаь хьажол бутт, гӀурбан бетта чу дунен чу ваьккхача, цунца хоттаденна да цун дозал аьнна. Рамазан бетта, мархий бетта дунен чу ваьккхача, цу Рамазан бетта дозалца хоттаденна да из аьнна, адамашта хетаргдоацаш. Даьла Элчан дозал цхьан хӀаманца дузаденна дац, АллахӀ дӀаваьлча дӀахо мел долча хӀаман дозал Даьла Элчанца дузаденна да. Даьла Элча бахьан долаш Рамазан бетта дозал Даьла Элча бахьан долаш да. Мухьаррам, моллагӀа вай цӀи йоаккхаргйолаш дола хӀама, е пӀаьраска да, вай Пайхамар бахьан долаш даза да. Вай Пайхамара денна совгӀат хилара даздаь да ер. Пайхамара дозал арахьарца гучадоалаш дац, укх хӀаман дӀахо мел долча хӀаман дозал Пайхамарца гучадоалаш да аьнна, иштта дийцад из. Цудухьа Пайхамар гучаваьккхар РабиӀул-Аввала базача бетта чу, хӀанз хьалха валла база ба, бай ба аьнна, хьоахабеш бацар РабиӀул-Аввал бутт. Тахан база бутт ба ер, Даьла Элча гучаваьнна да. Дуне кхеллача денз эггара еза йолаш йола бийса, эггара еза йолаш дола ди оршот бийса я ер, Даьла Элча дунен чу гучаваьнна аьнна. Цул езагӀа е хьалха, е тӀехьа кхы бийса енна яц, йоах. Е Лайлатул-Къадр бийса 1000 беттал езагӀа мара яц. Лайлатул-Къадр бийса Даьла Элчана енна бийса я, Даьла Элчан дозалца хоттаенна я. Даьла Элча дунен чу гучаваьнна йолаш йола оршот бийса, из эггара еза лаьрхӀа я. ТӀаккха Ӏаламнаха цу заман чу дӀаяздеш хиннадац, хаьдда дунен чу ваьнна ди малагӀа да, бутт малагӀа ба, шу малагӀа да, хӀаьта тохкамца, тахкарца хӀама, 12-гӀа дола ди, РабиӀул-Аввал бетта чу 12-гӀа дола ди, иштта соцадаьд цар. Из соцадергда вай аьнна. Оршот бийса, оршот ди хилара шек баьнна бац, хӀана аьлча цох Даьла Элчан хьадис доландаь, Даьла Элчано ше хьааьннадаь, ше оршот бийсан дунен чу ваьнна ва, оршот ди даздеш ва ше. ХӀара кӀира доагӀаш дола оршот ди даздеш хиннад Пайхамара. Из дозал мишта гучадоаккхаш хиннад цо? Цу дийнахьа марха лоацаш хиннад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цу дийнахьа марха лоацаш хиннад цо. Иштта гучадоаккхаш хиннад цо ше дунен чу ваьнна волаш дола оршот ди. Ше ваьнна цхьа ди дац из, хӀара кӀира оршот ди мел оалаш дола ди, цунца теркам, цунца лоархӀам, цунца лерхӀам лелабаьб Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха иштта ха я вайна, хӀанз РабиӀул-Аввал бетта чу да вай, база бетта чу да вай, вай къам, Пайхамара уммат, Пайхамара асхьабаш, Пайхамара ахӀлул-байт, ахӀлул-байт, Хьасан, Хьусен тӀехье къаьстта кхоачара йолаш, дӀахо Ӏаббаса тӀехье чу-чу йоагӀаш, дӀахо болча даь-вежарий тӀехье чу-чу йоагӀаш, хӀаьта из геттара цун ПаьтӀамата хьаяьнна тӀехье геттара кхоачара йолаш, цар массаза, массаза Пайхамар дийна волча хана, эггара хьалха Пайхамар хеставеш, мовлат дийшар Ӏаббас ва, Пайхамара даь-воша. Из саца цун байташ хьайоагӀаш я. Пайхамара цӀентара наха йовзаш я, цар ешаш я, тахан хӀанз РабиӀул-Аввал бутт хьатӀабеча, шоай санадаца, шоай зӀанарах, дӀа цу Пайхамарагара ӀойоагӀача зӀанарах, хаьда йоагӀаш, дӀа жайна тӀара хьаийца йоагӀаш, ший даьгара, Ӏалам сагагара, шайхагара хьаэцаш, хьаэцаш, цу Пайхамарагара Ӏойолаенна тахан кхаччалца уж хӀамаш лорадеш, Пайхамара цӀен ахӀлой ба. ТӀаккха вай мовлат аьлча, вай кхетадеш дар фуд, дӀа устол оттадаь, гӀандаш оттадаь, дулх а ийца, яа хӀама оттадаь, иштта Пайхамара асхьабаш баьгӀа мича баьгӀаб, е бусалба нах баьгӀа, е вай дай баьгӀа бац, устолаш вайна юкъе даьнна дукха ха яц, вай Сибрех дахале вай дай устолаш леладеш хиннабац, цхьацца укхаза шаьрача бараш хиннабале, лоамара бараш, хӀаьта лаьтта е лоххиг долаш долча цу устолга шу цӀи хиннай цун хьалха, цу тӀа баьгӀа хургба, Пайхамара суннат дар лаьтта хӀама яар хиннад. ТӀаккха шоашка йолча хӀама оттаеш хинна еце, валлахӀи, из яа хӀамаца дуздан хиннадац. Пайхамар дийна волча хана, Пайхамара цхьацца болча асхьабаша байташ ешаш, Пайхамар хеставеш хиннад, из да из мовлид. ТӀаккха къаьстта из дунен чу валар хестадеш, из йийшарий байт, цох мовлид оал. Дунен чу валарца хоттаенна яьккха йола байт я из Пайхамара. ДӀахо долча хӀамаца хоттаенна яле, мадхь, Пайхамар хеставеш йола цхьа мадихь я из, цхьа къасидат я из, е цхьа байт я из, ший никъ болаш я. Уж деррига белхаш Пайхамар дийна волча хана леладаь да уж. Леладаь доацаш дола хӀама фуд, цхьа хӀама да Ӏаламнаха хьадувцаш, оаш харцахьа дӀаэцаш, из фуд аьлча, Пайхамар дунен чу ваьнна дола 12-гӀа дола ди да, къаьстта цу дийнахьа цӀай дар, цу дийнахьа цӀай дар. Праздник оал эрсий, цӀай дар, цох Ӏид дар. Ӏид. Из тӀехьагӀа гучадаьннад, кхоалагӀча бӀаьшера дале, цу хана гучадаьннад из, цох цӀай. Хьалха цу дийнахьа къаьстта цӀай деш хиннадац пайхамара, массаза чам болаш, бувзам болаш хиннаб, ну, къаьстта из да дезаде. Из да дезаде, из цхьа да. Цу хана мара болабенна бац. ТӀаккха из да цхьан Ӏаламсаго хьехам бир, мовлид да керда юкъе даьнна да аьлар цо, бакъ лув из, цо дувцар да. Пайхамар дунен чу ваь цхьа да дезадар, цох цӀай дар, праздник дар. ХӀанз дукха да вайна праздникаш, тайп-тайпара дунен бахьанашца хоттаденна. Вай динагахьа шиъ да цӀай: Ӏид, гӀурба деш дола, Ӏид, марха досташ дола. Ший шариӀате оттадаь да уж. А дӀахо долаш дола хӀанз из пайхамар дунен чу валар, из санна долаш дар, из да цар дувцар, дацар из да, къаьстта из 12-гӀа, РабиӀул-аввал бетта 12-гӀа дола ди да, из дувцаш дацар йоах. Ну, оршот ди дувцаш дарий, оршот ди дувцаш дар йоах. Оршот ди пайхамаро ше дездеш дар, оршот ди дувцаш дар. Пайхамаро ше лаьрхӀа шийга хаьттача, сенна кхоабаш да Ӏа марха, со дунен чу ваьнна ди да из аьле, белгалдаьккхе иштта саца долаш да пайхамара хьадиса чу, из хиннад, вот из 12-гӀа дола ди, из шинара дале, кхера дале, пӀаьраска ди дале, башха дац, РабиӀул-аввал бетта 12-гӀа дола ди пайхамар ваь ди да яхар, из цхьа да, цох цӀай дар. Вайцига-м вай боккхагӀчарна, еккхагӀчарна цхьаннена дагадоагӀац, из цӀай вайцига деш хиннадац, Ӏарбашка из деш хиннад. Тайп-тайпара халифаша из болх лелабаьб, из хьатӀадоагӀача хана, хӀанз вайна масал да чӀоагӀа Новый год. Новый год. Вайна массарашта довзаш да из. Массанахьа аренаш сийрда яхе, лампаш а яхе, кхыяраш а яхе, цхьа белгалонаш хул вайна, хилаций? Хул. Ишколе багӀачарна, деша багӀачарна, массанахьа цхьа белгалонаш хул цох. Цхьа цӀай долга ховш да из, кийчам бу цох. Из кийчам, иштта болаш бола кийчам, пайхамар дунен чу ваьнна долча дийнахьа бе болабеннаб бусалба нах. Из Ӏаламнаха могабаьб, муджтахӀидаша могабаьб, из болх лелабеш ба. Из белхагахьа да деш долаш долча къамаьлага мовлид хиннадац, е мовлид юкъе даьнна ди ала воалар вий, из цӀай дар ала воал из. Ну, пайхамар хеставеш, тахан гӀалгӀаша дешаш долаш дола, вайнаха дешаш дола мовлид пайхамара асхьабашкара доагӀаш да. Пайхамара шийгара доагӀаш да. Пайхамаро ше мишта дийшад, из шийгара яхар да, из дийна волаш, цунна дӀахозаш, дийша хьадоагӀаш да, хӀанз вай дешаш санна, пайхамар Ӏо а хайша, моллагӀча дийнахьа, Ӏуйран, сайран, бийсан, шоай аьттув болча хана, хьаделла аьле, хьачубийхе, е маьждиге хайша, е хьужаре дале, е наьха фусаме дале, Ӏо а хайша, вай хӀанз пайхамар хеставеш ешаш йола байташ, из болх пайхамара асхьабашкара боагӀаш ба, цох цхьа саг шек ваьнна вац, из вай уммата юкъе гӀордаьнна латташ хӀама да, леладаь хӀама да, таханалца леладеш да, алхьамдулиллахӀ, Дала вайна из дика даьд шоана. Из вайна юкъе латтар пайхамар дунен чу валарца гӀаддолхаш, цунца сакъердалуш. Иштта моттиг я вайна Къуръан чу денна долаш дола аят, Юнус сурата 58-гӀа долаш дола аят чу, «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا», аьнна, цу аят чу тафсирашкахьа Джалалуддин Суюти яхаш волча воккхача муджтахӀид волча Ӏаламсага из а хьоахадаьд, Ибн Ӏаббаса, пайхамара даь-веший Ӏаббаса воӀ Ӏабдуллахьас аьлар, цу «فضل الله ورحمة الله» яхаш долча дешашта АллахӀа ловш дар белгалдеш, «فضل الله» яхачох ловш дар Дала ший дин довзар да шоана далар, Ӏилма. «ورحمة الله ورحمته» яхачох ловш дар Мухьаммад ва шоана. Цу шин хӀамаца сакъердалуш, дог гӀоздоаллаш хилалаш, аьнна, аьннад шоана вайга Дала Къуръан чу, аьнна, иштта маӀан даьккхар цар, аьнна, Джалалуддин Суюте ший тафсира чу хьадоаладаьд из. ТӀаккха цу Къуръана аятаца Ӏамал еш, хоза из болх вайна юкъе, деррига пайхамара уммата юкъе из болх латташ ба, из болх лелабеш ба. Аз ма аллара, дийшача наха яхаш дар, ер мишта да ер дин? Ӏа ала ма деза, ер лакха дӀа ца аьлча, ладувгӀачунна ший кхетамца, ший хьаькъалца, шийна хетар, ер да цо яхар аьле, цу тӀа мухӀар тоӀае дӀаводаш да ер дина гӀулакх. ХӀана аьлча, иблиса эскар да массанахьа лелаш, вай хӀама харц кхетадергдолаш. Цудухьа цхьаболча дийшача наха хьаалац из дӀачакхдаьккха, ший фу ала воал. احتفال بمولد النبي яхаш, или بمولد النبوي яхаш, уж дешаш Ӏо а дешаш, цу жай тӀара Ӏаламнаха аьннад яхаш дола, хьадувцаш долаш дола хӀамах, из керда юкъе даьнна да, е из бидӀат да, е из, масала, иштта да, е из вешта да, е из мегаш да, е мегаш дац, из къамаьл дечох ловш дар цхьа ди да. احتفال بمولد النبوي. 12-гӀа дола ди, 12-е число РабиӀул-аввал бетта. 12-гӀа дола ди, из цхьа ди да цига ловш дар. Тахан вай даькъастенче дешаш дола мовлаташ, Макке, Мадинате дешаш дола мовлаташ, пайхамара цӀен тӀара ахьлой, царца болаш бола суфий тӀарикъата ахьлош, цар из лелабеш бола болх, вай санна вӀашагӀбетталуш мовлаташ деш, цар боккха зӀамига, дукха кӀезига. Из болх бац цу жайна тӀа бувцаш бар. Из хьаалац, из хьаала гӀертачо. Цо цига хьааьле, из дутта ладувгӀа вагӀача вал, ай, яхь, Дала цхьа шайхас аьннад, аьнна хьехам бар хьанехк деш дийшача сагас. Из цу хана юкъе даьнна да, из иштта да аьлар цо. Цо дувцаш дар, цо дӀачакхдаьккха дац чура. Из ихтифал яхар празднование яхар да из, праздновать, цӀай дар, ди даздер. Из цхьа ди, 12-гӀа дола ди даздер, цох цӀай дар. Из да цига дувцаш дар. Из могадаь да, диъ мазхьаба Ӏаламнаха могадаь да из. Вай диъ мазхьабах, ШафиӀий мазхьабах да. Вайна цунгахьа цхьаккха хӀама дац. Ну, из могадаь доацараш бий, вот цар цӀерагӀа из къамаьл хьадича, царна ловш дар из да шоана, тахан вайнаха дешаш дола мовлаташ дац шоана уж. Вай даькъалцӀенгахьа вай дешаш дола мовлаташ, цхьанна метте уж харц да, из ийша дайна хьоахадаь дац шоана. Дала хьанал даьр хьарам да аьнна кегавеннача саго из ца оале, хӀана аьлча мовлат чухь фуд, бусалба нах чубехар да. Бусалба саг чувехар фусаме суннат да, чубехаш хиннаб. Пайхамара заман чухь денз хьавале со волча аьлча, ший новкъост ший волча дӀачувугаш хиннав саг из, чай мала вугаш хиннав, вагӀа вугаш хиннав, Ӏилман пайда эца вугаш хиннав. Пайхамара суннат да. Хьачубаьхкачун фусам кийчъяр, царна чай, хӀама оттаяр, даар оттаяр суннат да. ИтӀаму тӀаӀам, чӀоагӀа дола, доккха дола суннат да латташ. Цун маьл Къуръан чу а бийцаб, цун маьл пайхамара ший хьадисашка а бийцаб. Цар Ӏохайшача, пайхамар хоаставаьр салот дилла, байт ийша, из салот ший деза долча Ӏибадатах лаьрхӀа Ӏибадат да. Къуръан чу амар да: «إن الله وملائكته» яхаш долаш дола аят чу, ше ва пайхамар, ший малейкаш да пайхамара салот дехкаш, иман дилла нах, шо иман дилла нах. Фийла хилалаш, пайхамара салот дехкаш хилалаш, салот-салам-моаршал кхайкадеш хилалаш аьнна. Байташ ешар пайхамара асхьабашкара хьадоагӀаш да, пайхамаро ше еша яхаш. Пайхамаро ше еша яхаш. Пайхамаро ше могадеш. Уж деррига хӀамаш вай Ӏодистача, царех цхьа хӀама дац бусалба наьха Ӏалам саг цхьа шек волаш, из харц да аьнна. Цудухьа из деррига чуга дӀа ца аьлча, Ӏотийдача, вожаш шоашка дӀахазар хьаийце, дӀахо да шоана бӀаргашка, пена тӀехьашка дар бӀаргагой вайна гац. Деррига хьа ца хьекхача. Ловш дар из да шоана, яхаш дар из да шоана. Иштта моттиг я шоана. Цудухьа аз сенна дувц аьлча, из-м вай шек дацар, вай наха леладеш, мовлаташ дешаш, вайна пайхамар везар дола долаш дегашка, цунца лерхӀам болаш хьадоагӀаш къам да иман диллача денз. ХӀаьта хайча хар: «هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون», Къуръан чу йоах. Шоай динагахьара моллагӀа дола хӀама довзараши ца довзараши цхьатарра бий, бац дар цхьатарра, йоах цо, шо ховраш хургдолаш. Ца ховчарах шо лакхагӀа хургдолаш, цудухьа яхаш да аз, дӀаккха шо шек дий, шо кхета ца аьнна дац из. Ну, къамаьлаш деррига шоана ховш ма дий, цудухьа дӀаяхаш да из. Иштта моттиг я. Иштта беркате ха я вайна. Пайхамар хоаставеш йола ха я вайна. Вай-м, валлахӀи, мовлат бутт хьатӀа ца беча, мовлаташ дешаш дар. ХӀаьта мовлат бетта вай къамаца, вай даькъалцӀенгахьа къаьстта юкъедоаккхаш дар фуд? Мовлат бутт хьатӀабарах лаьрхӀа, из бахьанаца мовлат дешаш, из бахьанаца мовлат дешаш, из цхьа гӀулакх да вайца къаьстта доаллаш, из хоза гӀулакх да, из деза гӀулакх да. Мовлат бутт хьатӀабенарг хов сага, ший бусалба волга хов, пайхамар веза волга хов, пайхамар Дала везалга хов, из дунен чу ваьнна ха мел я а хов, цун зӀамига берашта хов, цун кхувш доагӀачарна хов, из болх ца лелабечарна, цӀаккха бусалба нах чу ца бе, цӀаккха мовлат ца дешачарна, царна из хац, лаьрххӀа Ӏа дарс денна, Ӏа урок енна царна из дӀа ца хьехе. Ӏа дарс денна, урок енна, Ӏа из дӀа мел хьехаргда, вешта ма хой вайна 100 сага юкъе, 1000 сага юкъе масса саго из хьехаргда, кӀезигачара хьехаргда, ишколе хӀара бера, укх тӀехьара 20 шера из дӀадувцаш латташ а, тахан хьалгӀатта ваь укх чу вагӀаш вар, из ишкол яьккха, из шийна дин хьийха вар, хӀара кӀира шоца: хьона хьийхадар ламаза арканаш, хьона хьийхаяр мархий, хьона дакъа ламаза хьийхадар, хьона саг кийчвар хьийхадар, хьадувцал из аьлча, из хьадувц вайна массане ховш вар, ховргда ма дий вайна. ТӀаккха вешта хьахьехар вай Ӏомаца деш хилча, вай дӀахо вайша фу дергда ма хой вайна. А из болх вайна юкъе латташ хилча, валлахӀи, хьеха дезаш вац. Мовлат бутт хьатӀабенаб, бера дӀахоз из, беро оал мовлат бутт хьатӀабенаб. Фу я из? Е пайхамар дунен чу ваьнна ха я из. Нах чубеха, бӀаргагу цунна, мовлат дийша дохк вай аьлча, яа хӀама эц, кийчам бу, кхалнах цӀагӀа лостам бу, хьаьший чуэца моттиг кийчо, даараш кийчду, Ӏооттаду, бера бӀаргагу из, бера марзо хул цунца, сакъердалу цунна цунца, хьаэц цо из хӀама. ХӀана аьлча дин бӀаргагуш хьаэцаш да ер. Жай Ӏодилла дӀахьехаш деррига хӀама дац цхьаццадар мара. ДӀахо дар хьаэцаш да ер бӀаргагуш. Е жай Ӏодилла дӀахьехаш даларе, укх дина фу хьадаьд дукха хургьяр. ХӀана аьлча шоана юкъе массаг ва жай Ӏодилла жайна тӀара хӀама Ӏомаде. КӀезига ва. Ахча цу духьа нах мукъа боацандаь, массарашта хьалха уж жайнаш дехкан Дала парз даь дац уж. Шоай даьшкара, шоай къамагара, шоай бусалба нахагара, боккхий болча нахагара хьаэцаш да ер дин, пайхамарагара хьаийцарах тарра. Кхийтарий шо? ТӀаккха из мовлат вай дешаш, из болх лелабеш хилча, хьаьша баьхкача наха ла илахӀа иллаллахӀ оалаш хоза бера. Из хоза дале, беро цу дийнахьа хьаӀомаду из. Хьалха цунца Ӏа дӀаяххаш а, цо из хьаийца деций хьогара. Цу дийнахьа цар из оалаш хоза кхийте хьаэц цо. Цу дийнахьа цар салот аьлча, из хоза кхийте хьаэц цо. Цу дийнахьа цар мовлат дийшача, цунца сакъердалу цунна. Боккха болх ба из, доккха беркат да из. Шера дийцача, цунна хам бе, цунна са е, цунна мах оттабе вай дад доацаш, из дийца дад доацаш, доккха хӀама да шоана из. Боккха болх ба шоана из, Веза хинна волча Дала. ХӀанз санна из болх лелабе, из болх дӀабахьа, из марзо дӀа ма йоаккхалва вайна. ХӀана аьлча марзо дӀайоал шоана, чам дӀабоал, цига дохка деза ахча дац хьога, масала. Е кхо хет хьона из, е кхыдолча гӀулакха дӀа притк хувца езаш ва, мовлат деш кхо ду Ӏа из. Марзо дӀаялар да из. А цхьавар ва деррига дита, Пайхамара ма аллара, са уммата юкъе цхьабола нах ба, берригаш йоахац цо. Цхьабола нах ба, шоана юкъера цхьабола нах ба уж бувцараш. Ший деррига хӀама дӀа а денна, со бӀаргагора, деррига хӀама дӀалургдолаш вар из, йоах. Иштта нах хургба. Цхьабараш ба из дӀа а ийза, из Пайхамар хеставеш йола мажлис, ший цӀагӀа из вӀашагӀйола чам болаш. ШоллагӀчун из чам, масала, кӀезигагӀа ба, кхоалагӀчун кхы а кӀезигагӀа ба, дӀабоал из чам, Дала дӀа ма боаккхалба из чам. Из вайна юкъе латтача хана доккха беркат да из. Фу де вӀашагӀкхийтаб дӀа бусалба нах? Пайхамар хоаставе кхийттаб. Пайхамар малав хов царна тӀаккха, Пайхамар вазвалга хов царна тӀаккха. Из Пайхамар хоаставе везалга хов царна, из хоаставе сона дукха дезалга хов царна, яхаш, Дала цу мажлисе дӀакъаьста хьалтӀадаьхкача малейкашта деш дола къамаьл да из. МоллагӀа йола мажлис, Даьла хьоахавеш йола мажлис, Пайхамар Даьла хьоахавар да, Пайхамара вай вӀашагӀкхийтта, дарс деш вай вӀашагӀкхийтте, Даьла хьоахавар мажлис лоархӀаш я из, еррига мажлис оал цох. Цига чу гуллуш малейкаш да Дала кхелла. Уж Дала тӀадоалх из мажлис дӀакъаьстача, хоатт Дала деррига ховш волча АллахӀа, мичара доагӀа шо, фу дар цига чу, сенна гулбенна бар уж, фу лохаш бар уж, фу дехаш бар уж. ДӀадувц малейкашка, деррига ховш волча АллахӀага цу хаттара денна жоп лу цар. ТӀаккха иштта беркате болхаш вай фусамашка латташ да. Нур да из. Мажлис хьаэттача, аз, масала, малх ба ара, оцу цхьана дӀа вай курагӀа уж дӀайийлача, малхий зӀанараш чуйоал укх цӀагӀа, сирдал чуйоал укхаза, яле. Даьла хьоахаве мажлис чӀугара нах Ӏохайшача, сигаленаш кхаччалца нурий боагӀа отт, йоах. Нур отт, нур. Вайна бӀаргагац из. Нур отт. ХӀана аьлча малейкаш гуллу царца, сигален кхаччалца чӀуг хьаий. Цу малейкий чӀугара юкъе нур отт, йоах. Вайна бӀаргагуш доацаш, сигален ахӀлонашта бӀаргагуш долаш. ТӀаккха мел лерхӀам ба вайна Дала беш бар хьал, цу сигален ахӀлонашка фуд цига чу, Даьла хьоахавеш йола мажлис я цига чу, хов царна. Вайна хьалхьажа седкъий гуш санна бийсанна, царна Даьла хьоахавеш йола мажлис я, нур гу царна. Пайхамара мовлат хилда из, зикар хилда из, тасбихь хилда из, Къуръан деша ховшалба уж, Къуръан Ӏомаде ховшалба уж, Ӏилма Ӏомаде ховш баш дац, моллагӀа дола, Даьла раьза вола мажлис хьавӀашагӀкхийтача, из болх хьахулаш ба. Иштта хоза белхаш да шоана вайна юкъе латташ дараш, иштта беркате хӀамаш да вайна юкъе латташ дараш. Кхы цу хьакъехьа вай хьадисаш кхувла дезаш дац, цу хьакъехьа вай аяташ кхувла дезаш дац. Оа уж хьакхувлар яхаш, шоана уж ха а хац, оаха дӀаалар мара. ТӀаккха оаш из болх, из бахьан долаш лелабеш бац. Шоай тешан де, шоай дашан де, пайхамар шоашта везан де, Даьла оаш цаӀ венна де, Дала из пайхамар дукха везан де леладеш да оаш из. Кхы хӀанз дагӀа а дагӀа, имам волча Ӏохайша, дийша саг волча Ӏохайша, хьадоаладаьлча аяташ, уж дийша-дийша, шоана са нах хов цу аятаца фу йоах, шоашта дӀааьннар мара хой шоана, дера хац. ФуннагӀа шуга дӀаоале, дагӀа-дагӀа кхычах тахкача, цо кхыдар оале, дӀачо кхыдар оале, тайп-тайпара ма дувций оаш, аргда оаш. Ну, цу аятаца фу йоах дуккха шерашка дийша-дийша болча наха, дӀа жайнашкара, цо фу йоах царна хац, цар хьаэц из жайнашкара. Дора аз ма аллара, Жалалуддин Суютис ший тафсираш доаладаьд, Ибн Ӏаббаса цига иштта доагӀаш долча дешай маӀан ер да аьнна. Цо хьа ца аьлча, цунна хац из. Из ва воккха шайх. ИслагӀча бӀаьшера муджаддид, муджаддид воагӀа гу яхаш волчара лоархӀаш ва из Ӏаламнах. Нах, ховш дац, цхьа нах хьада дезаш да из, Ӏилма, цхьа нах Ӏодессачара пайхамаргара хьада дезаш да из. Цудухьа оаш из кхы деррига Ӏомадаь, тахка деш мичад деш да, цӀерчоагӀа шоай зӀамига долаш денз шоай даьша из болх лелабеш, шоай имамаш, шоай заман чу хинна бола дикача наха, дийшача наха из лелабеш бӀаргабайнаб шоана. Оаш хьаийцаб, шун цӀий гӀалатаб из. Тахан оаш дӀахо дӀахьош ба из, хӀана аьлча, ай, пайхамар веций из хеставеш вар. Ай, Дала дукха везаш, Дала хьабиб ваь веций цо. Дала миӀражи шийна гарга вига веций из. Ай, из вазварг хьахьокхаш деций дуккха аяташ, хьадисаш, пайхамара аьннад, е асхьабаша аьннад, е Дала Къуръан чу доссадаьд, е дийшача наха хьадувцаш хьахозаций тхона аьле, цхьа вывод еш хургья оаш, ну мича беса оаш малагӀа вывод ве хьаьта, кхы тахка-тахка цхьа нах цӀендаь дац шоана, шоай тешан де да, шоай дашан де да, шоашта из болх безан де да. Иштта моттиг я веза хинна волча Дала дӀахо из болх безар, цох тешар совдоаккхалда вай, эша ма долда вай, Дала даькъала дечарех долда вай. الحمد لله رب العالمين.